शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। देखो, कर्म करता रो, फल की चिंता मत करो। फल को कई है, ये तो अपना ब्याई जी सगाई पामणे में ले आएगा। देखो भैया, सच्चो मित्र वो ज है जो आषाढ़ का महीना में सोयाबीन को बीज उधार दे दे, बाकी सब तो मोह माया है। शिवराज सिंह जी, पेला कहणो थो कि 2021 में ट्वेल्थ की एग्जाम कैंसिल होएगा, तो मैं मैथ्स या साइंस लेतो, मैं आर्ट्स ले ली। राजा जैसी जिंदगी जी रहो तो साहब, फिर एक दिन अने छोटी आंख वाला चमगादड़ खाई लियो। जिंदगी की ऐसी की तैसी हुई गी। लांबा देना चिंग फिंग चाइनीज ने। मारे पापा को असो कोई दोस्त भी नहीं है जो अमरीश पुरी की तरह कही सके, "चलो, इस दोस्ती को रिश्तेदारी में बदलते हैं।"